उनके कई याद बापड़ी ना के, उनके कदी यो घर छोड़ीन की लिग्या होय, कदी की होटल में रोटी खवाड़ी होय, की बफर पार्टी में लिग्या होय, अने की उनके कई ढंग से कदी की घूमे फिरे होय, तो उनके याद बापड़ी ना के। अन फिर सगळा ही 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 दांत काढ़े, तो वे कई करे। मान लो, अगर कोई के कई काम याद नी है, अने उके कदी कोई वो काम करने को की दे, अने फिर उकसे वो काम बिगड़ी जाए, अने फिर सगळा देखने वाला दांत काढ़े, तो इकमें उना आदमी को कसूर थोड़ी है। अब उके कदी तमने कई बतायो होय, तमने उके कदी कई सिखायो होय, तो उके समझ पड़े, नी तो उके कई समझ पड़े। अभी लेटेस्ट घटना या हुई, तम सोची रहा होगा, कई की बात करी रहे यार इंदर दा यार, अन बिगर काम की बात करी रहे। दोस्त हुण, या बिगर काम की बात नी है, या बहुत काम की बात है। अभी एक जगह शादी समारोह में, ब्याव में, जिमणा में कई हुयो कि वी महिला ना के बुलाई ने जिने ब्याव करियो, गाम को नाम नी लूँगा हूँ, नी तो तम समझी जाओगा कि यार, यो तो हमारी बदनामी करे। या बदनामी नी है, या अपनी कमी दूर करने की बात है। तो उना भैया को काम काज अच्छो चले, रुपया पैसा अच्छा, तो उना नाना नानी को दोई को ब्याव, तो उनने सोचो कि यार, थोड़ो अच्छो करना रे कार्यक्रम, गाम में कोई ने नी करियो असो। तो ऊ सांझे को उनने भोजन राखी लियो शाम को, अन ऊ पटला भोजन रे नी, पटला भोजन, जैसे एक तो अपनी पंगत रही, अन एक पटला भोजन ने एक बफेडी, तीन तरह का ज्यादा चले अभी हमारा यहाँड़ी। तो उनने वो पटला भोजन राखी लियो ने सांझे 7 बजे का आसपास में गाम में तेड़ो दी दियो कि भैया जिमने चलो, जिमने चलो। अब ये महिला मंडल ना आई जिमने, बापड़ी ना के याद है ही नी कई। तो भैया सही बात की रही हूँ, वो तो शुरू में 10-12 माई ना आई, अने उनका साथे भाभी ना भी थी, तो उनने अब कई ओढ़ राखी ने कई भोळ ने उनका गाम में जाने गेल्या गाम में ऊंट आयो, असो मामलो। वो तो पटला भोजन को उना गाम में कदी उनी बहिना ने देख्यो नी थो, जिने देख्यो होगो कदी वी पाछे होगी। तो वी गई ने उना पाटला ना पे बैठी गई 10-12 जणी, जिक पे उना पाटला ना पे धरी ने हम रोटी खावा ने, वी उना पाटला ना पे बैठी गई। अन वी सगली यूं सोची रही कि अब हम ऊंचा पे बैठी गई, अने पत्तल नीचे लगाएगा तो खाने में आफत पड़ेगी। अन दूसरा 5-15 जणा जो देखने वाला था, परोसगियारी करने वाला था, वी खिस्सा काढ़े, ही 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 ही। तो मित्र हुण, या खिस्सा काढ़ने, दांत काढ़ने की बात नी है, या तो तमारी बेवकूफी है कि तम उनके पेली ज बैठीन उनके की देता कि माई, इना पटला पे भोजन धराएगो, इक पे तमारे नी बैठनु है। अने तम उनके की ली जाता तो वी देखी लेती, नी या जगत हांसी नी होती। तो मित्र हुण, अपना परिवार के कदी कदी बाहरे भी ले जानो अने और कई नई नई चीज ना दिखातो भी रहनो चाहिए। सबके इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।